Sob somoi no sapai ma tong ou. Chini bkha wo se Isor ni kau rom khe ye. Bible rao pore ye, ar khe pore mang pho pore khnari ya no, ani bo ya. Hing khe bkha wo chouhmaimo bo kroi. Ar khe tongphi yo. Chini bsaoh no naikhlai ye choungkhlai phi khe bo khakchangmo le asuh, hing pho samai ya, Isor tongmai ya khe. Are khe ong tong ou. Are ong pho, prathana jora pho khe ye ang baihkhlai ye thanng si ya. Are khe aini kha bai le joto no je sasu saohkhlai le rungnai sinai pho tong ba ye. Yaphai se chung. Are ong pho, yaphai phi tongmo ba ye chini bo panda wo le bre phuh wo jo tongphi ya nai. Bung jo ri phuh no thaiha ong pho. Khathoi phi hing ye thaiha chouh pho sa ye. Baihkhlai ye tongma thanai ye tong ye. Bahcha khe se ha. Ang tang wo Isor ni skang kha wo ang tongma thanai ya na. Maya nang Isor, ha bai sorgo bagraha Apa, je ba khe nai ha. Nini uaingsouh yaomo bai, tini bo barklauma, hambar thing yo sari ba khe phai ye. Yakoung chor ha ya, ang kouthung ha ya, khe chini sahka wo nung nai ye le phaimo bai. Apa, tau bo sonibar kha wo, nini kau kthar, kau bara sanai hing ye, ang papi mnusu no nung song ye toimo. Somoi bai jora kaham ang maiphi ni baoh ye, chung maiphi ni baoh wo. Chini thing yo, ani thing yo khakchangmo tang kha wo yaphai ou. Abo dei se khakchangmo ni loge yo, Apa, chini papi chaklai songnai, abo rema khe nai na. Apa, nung bai uaingsouh kha lau ye khoma khe jani khoma le rang ma. Abo dei khe Apa bo girja yaphang thing yo mchu kathaoh ri ye, ni ang bo nini ha yapharo bahcha tongphaimo le Apa, lomthai rao le kau de samai, Apa samai ya. Are ong pho kati ni lomthai rao pho bahcha ye ma sanai se aini khupor no le hing ye. Nini khupor wo sa tongmo dei khe Apa ang le lomthai bahcha tongphai sei. Aini dei lai phai ya Apa, ang sakhouh mang ya mani khe ada tak pho. Aini khaphang wo nung lai phai ye nung bai khe sakhouh khe cha ni hing ye. Nini thing yo asing ba sai ou. He Apa, bo ang saing samo, saing kro saing jera tong pho nung khoma bija di Apa. Samo kauthai tong khebu nung bai khe joto ni sahka wo srabo ya jani hing ye. Chini pap no mokto khe ye tuikhouhnaiha Bsala Jisu Khristo ni mmung bai khe chung khainai kau. Amen. Isor ni kau sanai kau tang sai thaoh khe. Ma kauthai no la ye sanai. Hing ye bar sungha khe pho choung nai di. Jang pathai ya. Khebu thanngnai ni baro ang chung prathana se ma khelai. Arphuh wo aini bkha wo lung khe choung ye maiphaimo se, khoma khe naima no se, choung dei khe ongphai ou. Are ni chini Jisu Khristo no sa ou. Chini Jisu Khristo le khupor kaham se hing ye, tangbo wo pho chini ma pore ou. Mang bo ye khupor kaham ongphi mai, chini Jisu Khristo le. Bung khupor kaham ongmo le. Uaingsouhmai ou, khalomai ou, khoma rimai ou. Abo dei khe ye tini chung pho bini akol no sungyagnai khe ye chung no sa nai ou. Are ong ba khe ye chung being thing yo, chini sahka wo being jera ye tong pho, je jat samung hamya de ong ha, kaham de ong ha, tang ye, seja ye, jate rokom chini sahka wo ong ye tong pho, tini yo chung pho Jisu Khristo dei khe ye khoma rinai nai nang ma di khe ye. Bono ang, ang chung se. Are ni Jisu Khristo le bini tongmung no chung no sob somoi yo chung no sakhnari ou. Bung no le msu ni tong bai hongri ye tong ya pho. Je jat khe khe tong ya pho. Jate rokom khe tong ya pho. Tini yo bung le pap ongmo kroi yo se chung no khoma ri ye tongmaimo ni baoh wo no, chini pap no pho bung le kho ye tong. Abo dei khe chung pho chini sahka wo deranai rao no khoma khenai bai, khalau yagnai bai, jrom soing yagnai bai, tini yo chini akol abo dei khe ye, chung je jat ongphai ye tong pho, khalau ye, jrom soing ye tongmai ha sing khe, chini akol no nai ye being pho aina ongmai ya no ye ma tong. Are ni chini bsam toi suba saba no chung thong lanai pho, chini akol no se skang thaoh wo snam ye, bensaka wo khoma pho, bethari khe nai nang na lung yo ang ma tong. Are ni, tini chini Jisu Khristo no le sa de, sa de mo thaoh ya mani chung mure mure khe pho, bini kosto rao no gan rao wo pho chung namo dei khe ye, tini abo dei se chung pho chini bsaoh no kosto khe ye, jrom soing ye, chini bsam toi ni sahka wo pho, bini sahka wo pho, tini chung khoma ri phai tong khe, khoma ri nai nang ye ma sa phi se. Are ni tini chung le keha ni sahka wo pho se khoma ri mai ye, chini akol no nai se, tini yo chini tongmung no nai se, being pho snung ye, naikhlai ye, anal chime ni mani bo panda wo chung pho snung le nai, chung pho saohthai le nai hing ye ma sa phi ou. Akhe tini yo chung se abo dei khe ongmai ya, being naithaima kroi khe ye, je thing zaga pho kau hamya thaiha sa khe, khoma kroima ni khe ye, hingsa pho thanngnai, saohsraing pho thanngnai, kau pherao pho thanngnai, abo dei khe ye chung ong tong sing khe, tini yo chini bsam toi rao chung no snung lanai pho kroi, hathoiya rao pho chung no snung lanai pho kroi, abo dei khe ong tong bo ye, tini khoma bai, khalaumo, jrom soingmo, nangkhruhmo, abo le thangha la se ong khna hing ye ma chung ou. Bo brao mung noi mung tham no le chini bkha wo tang ye chung pho, buskang wo le jrom soing ye, je pho lai thanngmo le lai thanng pho, buskang wo le chung ang la sing ye, chung pho chini akol no snam ye, abo dei khe ye chini bsam toi no phrung khe nai pho, chini akol bai khe chung pho phrung lamaimo, chini suthai sathai no chung phrung lamaimo, chini akol bai khe chung phrung lamaimo, abo dei khe ye chung tongma nai nang ba ni chung ou. Bini zaga wo chung thanng pho, tini yo chung semai rao wo, bo tak chaiha rao thanngphi rao wo chung thanng ou. Nuhbi yo, bini akol no keha da, da pho baihkhlai ye chini bsam toi dei khe baihkhing tong tang khe ong tongnai pho kroi, kau yachaoh tongnai pho kroi, para wo pho mli ma khe tongthaoma khe ye, bini kau lalai ye, tini ching Presbyterian le nouhba chouh de nang ou. Are khe ong tongnaima zaga wo nalai nasai lamo pho, khalau ye brao jrom soing ye, moing ye kong ye chung no kaham ma khe ye hoih yag ou. Abo dei se chung pho bo para kong ma khe ong tongnaima wo, chung le abo dei se khe phi nang ya. Are khe ong tong ba ye chung pho buskang wo le jrom soinglai ye, chini tongmung no tini yo being naithaomo dei khe ye tong ye, chung pho phnuhmai nangmo dei khe chung pho tongnaima wo chung khathoinai rao le, are bo khe ye, chung khathoinai rao se being yaksi soingmo khe ye chung tong khe, chini khathoi rao ma, abo khathoi ya rao le thaoh se thaoh ou. Chini Christian wo pho se chung nuhkhouhmaimo kroi, chini bsam toi chini suba saba pho snungmaimo kroi, abo are khe se ong ye tong ou. Are bo khe ye chini akol no, tini akol hamya bar khe ong mi, bar khe ong mi hingmo ni kau ong ya. Nijer wo pho se ong ye ma tong ya khon kau ye. Ang nijer no pho se sakhlai ye ma tong se ha. Are bo khe ye jrom soingmo bai khalaumo, tini yo broi ha pa de ong ha, la ha pa de ong ha. Hingsa saoh khaing khe saoh ni sahka wo jate rokom sa phi pho. Tini yo, chini sahka wo, chini thing yo, bakai phansai jate rokom lamo de ong ha. Tini yo, abo no, thing thing khe ong khaoh ye, khoma kroima ni khe ye, chung khathoinai rao le, ong tong ha sing khe, tini yo, yak se sung ya ni ma klai na khe ong ou. Tma ong mi hing khe, pre bo le Isor no khathoinai phi pho, are khe se ong phi tong ou. Tini yo bahlai khulai ong ou pai. Chung kau yachaohmo, nathao yama khe ye chung yachaohlai ye bahlai ye thanng khe, pre khathoinai phi pho, Isor no khathoinai phi pho. Abo dei khe se chung no hing ou. Are ni chini Isor no chung, chini Jisu no brom khe yama ni khe ye chung tongnai le, chini akol no brom soima bai khalauma, khoma, abo mung thanng le chung sob somoi yo chini khaphang wo choungphai ye, brom soi ye, chung tongmo nai nang na ri ye, aini kau wo paphaimo se ong ha. Are ni ang kau tongma khe pho, ang pho no mai ya, ni kau khe no, buslei, are pho no ang samai ya na. Are ni khe ang samai no le wa sa nai se tong. Ebo ang chakha to ha, Isor ni kau, athai ni samo, joto ni sahka wo, Isor sabor ni tong.